Azul fell-awent a Tiqbayliyin, azul fell-awen a Iqbayliyen merra anda ma tellam di tɣemmar n ddunit. Seg ad uɣaleɣ ɣer ɣur-wen srid amecṭuḥ, ad d-fkeɣ i nekkini tikti-inu par rapport à sin i d-iḍerrun di l'actualité irkelli. Ad d-ḥkuɣ ɣef snat les vidéos i walaɣ ass-agi. Tella yiwet ẓriɣ d tajdiṭ. Tiyaḍ-nni ur ẓriɣ ara melmi, ma d tajdiṭ neɣ mačči d tajdiṭ, mais c'est pas ça le sujet, nekkini ar ɣur-i, c'est pas ajdid neɣ mačči d ajdid. Tella yiwet la vidéo tamezwarut, sliɣ-as i yemma-s n gma-tneɣ Maǧid Ɛeggad. Mass Maǧid Ɛeggad. Bɣan iyi-d-ɣlin imeṭṭawen, ay atmaten, ay yessetma. Ur tezmirem ad teẓrem amek i yeqreḥ wul-iw, ma ad tesleḍ tameṭṭut n 82 sna ad tebɣu ad tettru ɣef mmi-s. Umeɛna, mačči d mmi-s i tt-irḥan imi yekcem ar lḥebs. Mmi-s tenna-yak-d lḥebs i yergazen. Mi d-tenna lḥebs i yergazen, mačči win ad yakren, neɣ win ad yenɣen, neɣ mačči d tin ad targza ar ɣur-s. Mačči d targza en général, de toute façon. Irkelli, mačči d tukerḍa, mačči d timenɣiwt i d targza. Targza ma d yiwen mi yekcem ar lḥebs ɣef des convictions, et les convictions, neɣ un combat noble. Teẓra belli mmi-s, mi t-wwin, ur t-wwin ara ar lḥebs axaṭer yuker, neɣ inɣa, neɣ isserɣ. Wwin-t ar lḥebs axaṭer yumen s teqbaylit-is. Yumen s tmunent n tmurt taqbaylit. Yumen, yenna-yasen nekkini, atan di tmurt, yenna-yasen nekkini d aqbayli i lliɣ. Atan acimi yekcem ar lḥebs. Ad ten-ttawin yiwen yiwen, ay atmaten. Ẓer ma ten-ttawin yiwen yiwen. Ur ẓriɣ ara melmi aɣref aqbayli ad yekker mgal wannect tameḥqranit-agi. Melmi ad d-yaki uɣref aqbayli? Ur neẓri ara. Ar melmi ad ɣ-ttawin akkagi? Ur ttawin ara, ur ken-ttkellixen ara, ur wen-d-inin ad ttawin kan les indépendantistes. Ala. Atan ad ttawin yiwen yiwen. Wi d-innan nekk d aqbayli, ad t-awin. Ass-agi, amar ad tɣelqeḍ allen-ik, ad s-tiniḍ nekkini ur ttekkaɣ ara, ur yi-teɛni ara temsalt. Ad k-teɛnu. Cfut. Cfut a Leqbayel. Ad k-teɛnu. Ur tettut ara annect-agi, d atmaten-nwen ad ttawin. Les indépendantistes, d acu-ten? D atmaten-nwen. Tameṭṭut-agi ad tettru, ad sen-teqqar nekkini, mačči d mmi, mačči imi wwin mmi i yerḥa. Irḥa-yi ɣef ayen, tisusmin n watmaten-is Leqbayel. Tisusmin mgal tameḥqranit-agi di tmurt n Leqbayel. D annect-nni i tt-irḥan, d annect-nni i tettru. Ad tettru, sen-teqqar nekkini, mmi d argaz, lḥebs i yergazen. Teẓra belli mmi-s d argaz, i teẓra belli ɣef ṣṣwab i yekcem ar lḥebs, ur yekcim ara ɣef lbaṭel, ur yexdim ara ayen n dir. Ur yexdim ara ayen n dir, ay atmaten, ay yessetma. Ma tura nekkni atan nettwali, malheureusement medden ad susumen. Ad susumen dayen, ad refden atmaten-nsen, atan ad t-iwayi s wallen-is, ad t-refden, issen-it, ẓran-t irkelli. Mass Maǧid Ɛeggad, ulac wur t-issinen ara di temnaḍt-ines, ulac wur t-issinen ara. Yakk medden ssnen-t. Yakk medden ssnen-t. Ur yettaker, ur iḥeqqer, ur ixeddem ayen n dir. Wwin-t. Wwin-t d argaz. D argaz i wwin. Isebbel iman-is. Isebbel iman-is. Ẓram nekkini, je tire chapeau, ad snimreɣ syagi yarkelli, yal yiwen, yal yiwen i yassumin taqbaylit-is, i yassumin lfat i yella ɣef tmunent n tmurt taqbaylit, ad snimreɣ syagi. Ad snimreɣ yakk Leqbayel-nneɣ. Yakk Leqbayel, xas mačči win i yebɣan, ma mačči d les indépendantistes, mais ma tassumiḍ ta kabylité, d winna d ṣṣeḥ. Ili-k d aqbayli. A Leqbayel-nneɣ, ur ken-ttkellixen ara. Ur ken-ttkellixen ara. Nitni, atan wigad-agi, wigad-agi ara awen-d-qqaren, atan wigad-agi, atan bɣan ad bḍun tamurt, bɣan ad ferqen tamurt, bɣan ad sekren taɛdawit gar Leqbayel. Ulac annect-agi irkelli. Atmaten, nekkni ur nesɛi ara izerfan-nneɣ. Nitni atnin di l'État. Atnin di l'État, nitni atan s tutlayt-nsen, s wayen i bɣan, d ayla-nsen sɛan-t. Sɛan-t ayla-nsen. Amek i tebɣiḍ tin akken i netta ad d-icetki, ad k-d-yini, awa, ilaq ad k-d-fkeɣ timunent, ilaq ad tawiḍ tutlayt-ik. Ur d-iclaɛ ara. Netta taɛrabt attan, ad tt-iɣer di lakul, ad ikcem ar lxedma s taɛrabt, ad iruḥ ar sbiṭar s taɛrabt, ayen ad ixdem s taɛrabt. Iwumi ad d-icetki? D acu iwumi ad d-icetki? Atan xas, atan ur yettɛaci ara, ad iɛac di ddel, meqqar di ddel-nni, meqqar atan yasumi-t. Atan s tutlayt-is, lekwaɣeḍ-ines, les papiers-ines, s taɛrabt. S taɛrabt d tutlayt-is. I nekkni ay atmaten, d acu i nesɛa akkagi? D acu i nesɛa? D acu i nesɛa mi awen-d-qqaren ahan bɣan ad ferqen tamurt? Deg wacu i nebɣa ad nferq tamurt? Mačči nebɣa ad nferq tamurt. Annect-agi neqqar-it-id, nettɛawad-it-id. On n'a rien contre les Algériens, on n'a rien contre les Arabes, on n'a rien. Nebɣa kan izerfan-nneɣ ay atmaten. D ayagi, d acu i nexdem, ayen, d acu n dir i nexdem ma neḍleb izerfan-nneɣ, ma neḍleb ad nili d Leqbayel? D ayagi, d ayagi, ur nekrih ara les Algériens, ur nesɛa, on n'a rien contre atmaten, nekreh adabu azzayri. Les Algériens, ukan di bɣan tin akken ad walin tidet gar wallen. S'ils voulaient voir la vérité en face. Atan nitni ad ttenkaren, ad ak-d-qqar lḥirak, ad ttenkaren contre le pouvoir algérien. Wid nekkni d nettenkar contre le pouvoir algérien. I nekkni d acu fi contre kan nettenkar contre les Algériens? D acu i xedmen les Algériens? Atan d lǧiran-nneɣ, atan nɛac akked-sen. Acḥal neqqim akked-sen, deg wacu nekkni ten-nekreh? Ur ten-nekrih ara. Nebɣa kan ad nidir d aɣref, d aɣref nekkni. On est des Kabyles, atmaten. On n'est pas contre qui que ce soit. On est des Kabyles, on veut juste assumer notre kabylité. C'est tout. Qu'est-ce qu'on a fait de mal? D acu n dir i nexdem? L'Algérie, atan ma yebɣa atan akken il assume son algérianité. Nekkni on assume notre kabylité, atmaten, d acu ken-yuɣen? Ldit-d allen-nwen, akit-d. Ur ken-ttkellixen wigad i wen-d-iqqaren wigad-agi bɣan ad sekren taɛdawit-nneɣ. Ḥedd ur yebɣi ad isker taɛdawit. Ur nebɣi ara nesker taɛdawit. I ma terbeḥ tamurt taqbaylit, tura d tamurt n Lezzayer ad terbeḥ, d acu i ken-yuɣen? Ça sera de toute façon, qu'on le veuille ou pas, le premier partenaire économique. Qu'on le veuille ou pas. Aql-aneɣ nesɛa le même combat. Nebɣa, normalement, nebɣa irkelli le même combat. Aql-aneɣ ad nettennaɣ iwakken contre adabu-agi amhersan. Normalement, nitni ad d-qqaren akka kan, ad d-qqaren ula d nitni ɛyan deg udabu-agi. Ad nettennaɣ contre adabu-agi amhersan. Umeɛna ad d-qqaren ur ilaq ara l-MAK-agi, ur ilaq ara tin akken atan nebɣa, bɣan ad ferqen tamurt. Deg wacu nebɣa akka kan nferq tamurt? Nebɣa nawi ad nidir d Leqbayel, d ayagi. D ayagi. Akit-d a Leqbayel, ttxil-nwen a Leqbayel, akit-d. Akit-d. Ulac wi ikerhen wa neɣ ikreh wa. Nebɣa kan ad nidir. Nitni aten ad ttidiren d Aɛraben, ad ttidiren s tutlayt-nsen, ad ttidiren di lekwaɣeḍ-nsen, ala d taɛrabt i yellan, rnan-as taṛumit, ur d-cerren akk di tmaziɣt. D acu, i nekkni, d acu-yaneɣ? D acu-yaneɣ, dayen? Atan la civilisation pharaonique tin akken truḥ. Tenɣa-tt taɛrabt. T'imagines, les pharaons ruḥen! Taqbaylit, ur ẓriɣ ara amek i neṭṭef ar tura. Ur ẓriɣ ara amek i neṭṭef ar tura. Meɛna ma nkemmel akkagi, ad nkemmel akkagi, ad nenger. Ass-a neɣ azekka ad nenger. Ilaq ad d-naki. Ilaq ad neqbel nekkni, ass-nni nekkni d Leqbayel. Atan kunwi s taɛrabt-nwen, nekkni s teqbaylit-nneɣ. Ur ken-nekrih, ulac taɛdawit, d kunwi kan i d-ittafen tisebbiwin, nebɣa taɛdawit, ḥedd ur yebɣi taɛdawit. Ḥedd ur yebɣi taɛdawit. Amek ma awen-d-nini nekkni, ma awen-d-nini nebɣa, aql-aneɣ contre adabu-agi, kunwi ad d-tinim d nekkni aql-aneɣ contre adabu-agi, umeɛna kunwi telham, nekkni diri-yaneɣ. Axaṭer nenna-d nekkni d Leqbayel. Donc c'est des racistes. Azul fell-awen yakk ay atmaten. Nekkini yettɣaḍ-iyi wul-iw ma sleɣ Aqbayli ad k-d-yini, atan les indépendantistes bɣan ad ferqen tamurt, amek atan nekkini lejdud yemmuten ɣef Lezzayer-agi, atan akkagi, wiyaḍ d acu ara nečč? Ay atmaten, wagi d tisebbiwin ad tafem iman-nwen, mi tisebbiwin-agi ansi t-id-tawim? Sɣur wigad-nni nniḍen. Qu'on le veuille ou pas, surfet-iyi, mais sɣur wigad i ɣ-ikerhen. Win ak-ibɣun ayen igerrzen, ayen igelhan. Anaɣ win ak-ibɣun ayen igelhan. Tin akken i k-d-yini, tesɛiḍ le droit, tesɛiḍ azref ad temmeslayeḍ s tutlayt-ik. D ṣṣeḥ aql-ik di tmurt-ik. D tamurt-ik tagi. Imer d lebɣi lebɣi, irkel lekwaɣeḍ-nneɣ ad ilin s teqbaylit. Ad teqqarem d imaziɣen, anda tella tmaziɣt? Anda tella tmaziɣt? Anda tella tmaziɣt? Ala, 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 ur nenger ara. Ma nkemmel akka ad nenger. Ma nkemmel ad nenger. Anaɣ a gma, ulac ur nenger ara. Ur nenger ara. Aɣref aqbayli ur yenger ara. Axaṭer nebna ɣef tissas. D aɣref, imi ur yenger ara. Si 63, si 1857 ar ass-agi, ur yenger ara aɣref aqbayli. Ma ḥaca ma nkemmel akkagi, ma nɣelq allen-nneɣ, ma nsemmeḥ deg watmaten-nneɣ, ma nsemmeḥ di tutlayt-nneɣ, ma nsemmeḥ di lǧar-nneɣ, ma nsemmeḥ di tudert-nneɣ, ma nsemmeḥ deg uzerfan-nneɣ, imiren ad nenger. Umeɛna, nekkni, on est un peuple fier. On est un peuple fier. Ilaq ad t-id-nepruvi. Ilaq ad d-nesbeggen belli on est digne d'être un peuple. On est digne d'être un peuple, abbuh a Leqbayel. Amek ma ad tekkreḍ ad twiḍ iman-ik ar lemri, est-ce que teqqareḍ-as nekkini d Aqbayli, neɣ teqqareḍ-as nekk d Aɛrab? Ad wen-d-ɛawdeɣ, je n'ai rien contre les Arabes. Mais ma ad twiḍ iman-ik ar lemri, ma ad tekkreḍ, ma ad d-takiḍ, ad truḥeḍ ad tessirdeḍ udem-ik. Ma ad tekkreḍ, ma ad twiḍ iman-ik ar lemri, ad s-teqqareḍ-as nekk d Aqbayli, neɣ teqqareḍ-as nekk d Aɛrab? D acu-ten yimawlan-ik? D acu-ten lejdud-ik? D acu-ten? D acu-ten? D Leqbayel. I keččini, amek ad tnekreḍ lejdud-ik? Ad tnekreḍ laṣel-ik? Ad tnekreḍ laṣel-ik? Ad tɛemdeḍ ad tnekreḍ laṣel-ik, wakken ad k-d-yini Waɛrab, kečč d argaz, keččini, leqbayel aḥrar. Ah? Ini-as Meɛṭub, nɛemmed ad nger tudrin wala ad yenger laṣel. Ad nger tudrin wala ad yenger laṣel. Ur yenger ara laṣel-nneɣ. On n'a pas le droit de se laisser faire. On n'a pas le droit de laisser toute une culture, toute une... Ur ẓriɣ ara nekkini amek i tzemrem ad s-tinim nekkni aql-aneɣ d atmaten ikud Iɛraben. Ur ten-nekrih ara, mais on est différents. Ur nesɛi yiwet n tutlayt. Ur nesɛi ara tin-nni s Algérie-agi wen-d-iqqaren nekkni atan d lehǧa, zeɛma taqbaylit d lehǧa. D acu heddren nitni? Taɛrabt-nni heddren mačči même pas nsen, d acu ken-yuɣen? D acu ken-yuɣen a Leqbayel? Amek keččini ad tsetḥiḍ ad s-tiniḍ nekkni d Aɛraben neɣ ɛerrabana Lislam? Ur k-iɛerreb ara Lislam. Iɛerreb-ik win i k-ittkellixen. Lislam leɛmer ur k-d-yini nekk d Aɛrab neɣ mačči d ineslem. Le christianisme leɛmer ur k-d-yini nekk d Arumi neɣ ur ttiliḍ ara chrétien. Ad wen-sekcam kan s aqerru annect-agi, wen-sekcam s aqerru annect-agi, wen-sekcam s aqerru annect-agi, i wakken ad tettum izerfan-nwen, ad tettum laṣel-nwen, ad teffɣem drapeau algérien. I wen-d-nniɣ ara teffɣet ara s drapeau algérien. Tebɣa ad teffɣeḍ s drapeau algérien, mi ara keččin ar ɣur-k d annect-nni i k-représenter. Meɛna ẓer belli drapeau algérien-nni, c'est un drapeau arabo-musulman. Il n'y a pas kabyle, ulac ni amaziɣ, ni quoi que ce soit. C'est un drapeau arabo-musulman. Nebɣa neɣ nugi. On n'est pas non plus contre l'islam, ni quoi que ce soit, ni aucune autre religion. Nekkni s jmaɛ liman nekkni. Jmaɛ liman, ni que les religions, on respecte toutes les religions. Qu'on soit religieux, pas religieux, nekkni d taqbaylit kan i ɣ-irḥan. D taqbaylit i ɣ-irḥan. D taqbaylit i ɣ-icerken. Akit-d. Akit-d, ur ken-ttkellixen ara wigad-agi d iɛdawen n inselmen. Atan llan, mais ur xuṣṣen ara les indépendantistes inselmen, ur xuṣṣen ara les indépendantistes ur kerhen ara Aɛraben, ur xuṣṣen ara. Am llan wigad Aɛraben i ɣ-ikerhen, am llan Leqbayel i ikerhen Aɛraben, annect-agi ad yin. Umeɛna, nekkni, ur nesɛi ara izerfan-nneɣ pour le moment. Ma k-iɣaḍ wul-ik, k-iɣaḍ wul-ik, c'est normal, ass-a amek nekkini ur sɛiɣ ara tutlayt-iw. Atan win ad d-ineṭqen kan ad s-yini nekk d Aqbayli, ad t-awin ar lḥebs. Ad ten-refden yiwen yiwen. Ad ten-refden yiwen yiwen, ad ken-ttkellixen tɣilem les indépendantistes ad tt-awin. Aql-ken tessnem-ten irkelli. Tessnem-ten? Anwa ur yessinen ara di taddart-is un indépendantiste? Anwa? Anwa neɣ anta tagi ur yessinen ara? I nekkini je comprends tura yiwen ad yagad, ma ad tiliḍ di tmurt tamhersant, anda adabu d amhersan, mi d-neṭqeḍ ad k-irfed. Amar je vais comprendre tin akken i as-tiniḍ nekkini ur ttafficiɣ ara iman-iw, neɣ i refden, neɣ, meɛna gma, xas ur d-teffiɣeḍ ara s unay aqbayli, ur d-teffiɣeḍ ara tin akken ad tizmireḍ ad tɛawneḍ gma-k, ad tḥuddeḍ. Ma twayeḍ aǧadarmi ad d-yuḥ, ad s-tiniḍ ḥader, atan ad d-ttayin. Xas keččini tu n'es pas un indépendantiste, wa yeqqar i wa, aytmaten, ur d-nni ara trefdem lesyaḥ neɣ ala, leɛnaya kan gar-awen. Tagmat, tagmat, tin akken imer chaque fois ad kecmen adabu-agi amhersan i wakken ad aytmaten-nwen, tin akken ad ten-tḥebsem, neɣ tin akken ad ten-tesɛeṭṭiyem, ad truḥem ad s-tinim i win ḥader iman-ik, neɣ ur neḍlib ara tin akken ad tẓedmem fell-asen, neɣ ad tennaɣem akk-sen. Neẓra d iḥeqqaren, neẓra tin akken i zemren i lbaṭel, zemren i n'importe quoi, zemren tin akken ur nxedem n'importe quoi. Annect-agi neẓra, ur neḍlib ara annect-agi. Umeɛna ad tili tagmat gar-awen. Ad tili tagmat gar-awen. Aytmaten, yella uberraḥ. Nekkini cfiɣ yella uberraḥ di lǧameɛ. Lǧameɛ mačči wakken kan ad tettẓallaḍ irkelli toute la journée, la. Lǧameɛ ma tebɣiḍ ad tettẓallaḍ, yella. Umeɛna lǧameɛ, il est au service de la population. Zik-nni nekkini cfiɣ ma ad yaker yiwen neɣ ad berrḥen di lǧameɛ belli atan ad xeṭṭin. Ulac tin akken ad ruḥen ad d-siwen iǧadarmiyen, ad ruḥen ad xabin. Ulac. Tura nesɛa ixabiten di tuddar. Di tuddar d ixabiten i nesɛa. Atan weḥd-s. Mi wayen weḥd-s ad siwin iǧadarmiyen, sin atan weḥd-s, ma tebɣam ad truḥem ad tawim. Xaṭer mačči kan akka i ttruḥen ttawin-ten s tuffra. Xaṭer ẓran melmi i zemren ad ruḥen ad t-awin. Llan les indicateurs i sen-iqqaren atnin, atan weḥd-s ma tebɣam ad d-truḥem. Annect-agi ur ilaq ara ad tɛemmdem. Di tuddar ur ilaq ad yili wannect-agi. Ur ilaq ara ad yili wannect-agi, aytmaten. Ur ttɛemmidet ara. Gma-k d gma-k. Lǧar-ik atan tessneḍ ur k-ixdim ara ayen n dir. Ad teḥbibreḍ fell-as. Ad teḥbibreḍ fell-as, ur tettɛemmideḍ ara lbaṭel ad d-iḍru. Atan wwin, mačči d yiwen, mačči d sin. Mačči d yiwen, mačči d sin. Amek i tzemrem ad tɛemmdem, aytmaten? Amek i tzemrem ad tɛemmdem ad awin yiwen tessnem-t? Tessnem-t ur yexdim ayen n dir, yeɛmer ur yewwiḍ, yeɛmer ur yenɣi, yeɛmer ur yuker yiwen. Atan ad ikker ad iruḥ ad ixdem am volontariat. Ad iruḥ ad ixdem am volontariat, tiwizit i wakken ad issizdeg tamurt-is, taddart-is. Ad asen ad t-awin. D acu n dir i yexdem yiwen am wagi? D acu n dir i yexdem yiwen am wagi? Amek i tzemrem ad tɣelqem allen-nwen ad tɛemmdem wannect-agi? Ihi mačči d amezwaru, mačči d aneggaru ma nkemmel akkagi. Ilaq tura d lawan aɣref aqbayli ad yeɛqel iman-is. Aql-ik d aqbayli, ur d-nenni ara ikreh wa neɣ wa. Ma tenniḍ nekk d aqbayli, ça veut pas dire kečč tkerheḍ aɛrab neɣ mačči d inesem. Ça n'a rien à voir, ma tenniḍ nekk d aqbayli, c'est juste que tḍeyybeḍ izerfan-ik. D ayagi. Tu assumes ta kabylité. Il faut assumer sa kabylité. On est des Kabyles, qu'on le veuille ou pas. Aql-aneɣ d Leqbayel, abbuh. Mačči d ayen n dir. Nekkini ad ken-id-ɛerḍeɣ ad truḥem ad twalim le rassemblement d-yeḍran di Genève, yiwet n temɣart. C'est une Suissesse. Tusa-d, tebɣa ad tenṭeq. Teẓram d acu i d-tenna? Soyez fiers d'être un peuple. Ruḥ a wessim. Wiyac wi s-yennan, a? Wiyac wi s-yennan, tenna-d kan, tɛedda-d, tenna-d bɣiɣ ad hedreɣ ma ulac uɣuyef. Bɣiɣ ad hedreɣ ma ulac uɣuyef. Thedder-d ɣef tyawin. Tiyawin, qu'on le veuille ou pas, elles jouent un rôle prépondérant. Qqaren-ak, derrière chaque grand homme se cache une femme. A tiyawin, a tiqbayliyin, d kunemti, ma ayen i d-yeḍran yakk di lgirra-nni, tellamt d timezwura. Xas d irgazen i yemmuten, tiyawin yakk i s-deffir ttɛawanent. Daɣen i tyawin, elles doivent s'assumer tura daɣenni. Mačči si mbaɛid kan, nekkni d tiqbayliyin si mbaɛid kan, aya. Tiyawin ilaq ad tbeggnemt iman-nsent daɣenni. Nitenti akken ad yenkurajin, atan, ur ttagad a mmi, ur ttagad a mmi. Atan am yemma-s-agi n Mass Maǧid Ɛeggad, tenna-yas nekkini mmi ẓriɣ ɣef wayen i yelha, yettnaḍaḥ, yetteḥbibir ɣef tmurt-is. Akkagi i d tiyawin-nneɣ, tura d lawan. Zik-nni elles soutenaient les maquisards, yerkul imjuhad, tura d lawan daɣenni elles doivent soutenir arraw-nsent, elles doivent soutenir taqbaylit, la Kabylie, d lawan. D lawan. Donc, tenna-yasen tilawin, ilaq tilawin ad assumit, tilawin ilaq ad kkrent, u tenna-yasen daɣenni, vous êtes un peuple, vous avez une identité, il faut être fier de votre identité. Ruḥ a wesslem. Ma tesleḍ d taberranit, ad k-d-qqaren akkagi, alors que llan kra n Leqbayel ad k-d-qqaren nekkni ur nebɣi ara taɛdawit, nekkni voilà ɛerraben alislam, neɣ, voilà aql-aneɣ nekkni d atmaten, uyaɣer i nferq tamurt. Ulac imeslayen ay atmaten, ulac acu ad nernu nnig wannect-agi. Ulac. Ulac d acu tettṛaǧum nnig wannect-agi. Attan d tabeṛṛanit a wen-d-qqaren, a wen-d-qqar, vous devez être fiers de votre peuple, de votre identité, préservez votre identité. Ad tnegrem neɣ mulac? Nekkni nesɛa Leqbayel-nneɣ i d-qqaren, awa, nekkni, voilà, aql-aneɣ d Izzayriyen yerkelli, d Azzayri a gma, ili-k d Azzayri mi ili-k s yizerfan-ik, prouve-iyi-d belli aql-ik d Azzayri, prouve-iyi-d belli Lezzayer-agi teqbel-ik. Melmi i k-teqbel Lezzayer-agi? Melmi? Deg wacu i k-teqbel Lezzayer-agi? Deg wacu i k-teqbel? D acu i k-d-tefka? D acu i k-d-tefka Lezzayer? Atan 80% n Leqbayel ad ttruḥun tin akken imsakit, i wakken ad yaf axeddim, ad iruḥ ad iwet acḥal n kilomètres i wakken ad iwet, i wakken ad ixdem. Tu trouves ça normal? Aten ḥerqen msakit, ad ttmettaten, ad ttmettaten tin akken ad izger lebḥer, tin akken ad iriski ddunit-ines, i wakken ad irwel ssinna. Deg wacu d Azzayri keččini? Deg wacu? Ukan di k-tefka izerfan-ik Lezzayer-agi, fadeg ad tettnaḍaḥeḍ yakk, aql-ik ad teqqareḍ nekkni, aha, d atmaten yerkelli. Acu k-id-yawin ad terwiḍ, a gma, ad tariskiḍ ddunit-ik, ad tɛeddiḍ lebḥer, sin akken ad truḥeḍ di tefyukt, ulac yerkelli. D acu k-iwwin? D acu k-iwwin? Wigad-agi, les hypocrites. Moi, je les appelle des hypocrites. Ad yaweḍ ar dagi, ad irfed zeɛma le drapeau algérien, je suis fier d'être algérien. Si tu es fier d'être algérien, pourquoi t'es pas resté en Algérie? Sois fier d'être algérien en Algérie, ma tusiḍ d argaz. Acimi ad d-trewleḍ ar dagi, umbeɛd, تحيا الجزائر. Vous êtes des hypocrites. Vous êtes des hypocrites. Limer tin akken, si tu étais un vrai Algérien, assume ton algérianité, qqim di tmurt n Lezzayer, ruḥ ad txedmeḍ. Mačči ad d-trewleḍ ar dagi, umbeɛd ad sen-teqqareḍ je suis algérien. Trewleḍ ar dagi, ili-k d argaz, assume, trewleḍ ar dagi, axaṭer tu n'as aucun droit. Tu n'as aucun droit en tant qu'Algérien. Assume annect-agi, ili-k d argaz. Ala. Ad iruḥ, mbeɛd ad d-itteffeɣ dagi, تحيا الجزائر, ana DZ, yerkelli. Deg wacu DZ? A weddi, ruḥ, ili-k d argaz, ruḥ uɣal ar DZ, ruḥ ar Lezzayer, in-as nekkini DZ, ad xedmeɣ tamurt-iw, ad xedmeɣ l'Algérie. Aha, ruḥ ad txedmeḍ l'Algérie. Ad d-regleḍ ar dagi, dagi ar tmurt n medden, umbeɛd ad sen-teqqareḍ تحيا الجزائر, ilaq ad d-tekkrem ar lḥirak, ilaq ara ad tamnem le MAK-agi, ilaq ara ad tqeblem Leqbayel, ilaq ara d-awin timunent. Bien sûr. Bien sûr, aql-ik keččini, aql-ik à l'aise, aql-ik s uxeddim-inek dagi. Arraw-ik atan ils ont assuré leur avenir dagi. Xas sin akken ur xeddmen ara, teẓriḍ belli dagi d tamurt n lḥeqq. D tamurt n yizerfan, arraw-ik ad sɛun izerfan-nsen. Mais teẓriḍ d akken ulac acemma. Umeɛna malgré tout, Algérie. Ur k-d-nniɣ ara ur ttili ara Algérien. Ur k-d-nniɣ ara ferḥ ara s wayen i telliḍ keččini. Mais assume un minimum, ili-k d argaz, ciṭ n tregza kan, assume belli Lezzayer-nni ulac ayen i k-d-tefka. Ma trewleḍ-d ar dagi, c'est que ulac ayen i k-d-tefka. Alors, leɛnaya-nwen, ttxil-nwen, ḥebset s l'algérianité-agi-nwen, tenɣam-aneɣ. Vous êtes des hypocrites. C'est de l'hypocrisie pure et simple. Ad d-regleḍ ɣer tmurt n medden, u ad sen-teqqareḍ, nekkini je suis fier d'être algérien. Amek akkagi? Amek akkagi? En quoi tu es fier d'être algérien? Qu'est-ce que tu fais en Europe? Qu'est-ce que tu fais aux États-Unis? Qu'est-ce que tu fais au Canada? Tu es fier d'être algérien, retourne en Algérie, assume ton algérianité, va prospérer en Algérie, va construire en Algérie, va aider ton Algérie. Qu'est-ce que tu fais dagi? Nous, on veut, nekkni, en tant que Kabyle indépendantiste, on assume, on est là parce qu'on a fui. On a fui, on n'a pas nos droits dinna. On ne peut pas parler notre langue. On peut pas, nos papiers sont en arabe, en français, on n'a aucun droit dinna. Ben, nekkni nessaram timunent i tmurt taqbaylit i wakken ad nesɛu izerfan-nneɣ, ad nesɛu tutlayt-nneɣ, mačči ad nreggel ar dagi, ad s-neqqar teḥya tamurt i d-nerwel seg-s. Nekkni ad neqqar teḥya tamurt, vive tamurt anda nebɣa ad nruḥ, ad nidir, ad nidir en tant que aɣref. C'est notre droit, merde. C'est notre droit d'être kabyle. Assumez votre kabylité. Ili-ken d irgazen, ili-kent d tilawin. Assumez, vous êtes kabyles, vous n'êtes pas autre chose. D acu ken-yuɣen? Nitni aten yerkelli s yizerfan-nsen, ad iwali les papiers-ines, lekwaɣeḍ-ines s teqbaylit, s taɛrabt, netta ad iqqar s taɛrabt. Ayen akka nekkni ur nesɛi ara le droit? Ayen ad timɣureḍ, ad d-tlaleḍ d aqbayli, ad thedreḍ s teqbaylit, ad tkecmeḍ à 5 ans neɣ à 6 ans s taɛrabt direct, u tu es obligé ad teɣreḍ. Ayen akkagi, ayen akkagi, ayen ad teqbim annect-agi? Umbeɛd i d-iniḍ, nekkni, voilà, ɛerrabna l'islam, neɣ on est des frères, neɣ, am d-iniɣ, je serai leur frère, nekkini ad sen-iniɣ irkelli, teḥya Lezzayer, ad sen-iniɣ sslam, ad sen-iniɣ teḥya Lezzayer. Asma wigad-agi ad iqqaren nekkni, on est des Algériens, ad bɣun ayen i yelhan i Leqbayel. Asma i d-inin, d azref-inek ad tiliḍ d aqbayli, d azref-inek, xaṭer d tamurt-ik tamurt-nni, d tamurt-ik, d azref-inek ad tesɛuḍ les papiers-inek s teqbaylit, d azref-inek ad teɣreḍ s teqbaylit, d azref-inek ad tmeslayeḍ s teqbaylit, anda truḥeḍ, l'administration truḥeḍ, ad tmeslayeḍ s teqbaylit, imaren ad s-iniɣ, aql-aneɣ d atmaten. Axaṭer tebɣiḍ ayen i yelhan. Aql-aneɣ à pied égal. Aql-aneɣ kif kif. Aql-aneɣ kif kif. Xas in akken i nekkni d imezwura. Aql-aneɣ nedder akked-sen. Ça fait longtemps nedder akked-sen. Ur neḥwaǧ ara ad ten-nessuffeɣ. Neḥwaǧ kan ad nidir. En tant que aɣref. En tant que Kabyle. Neḥwaǧ taqbaylit. D ayagi neḥwaǧ. Neḥwaǧ taqbaylit s talwit. On est des pacifistes. On veut pas de guerre. On veut pas de mort. On veut rien du tout. On veut juste être un peuple libre et digne. C'est tout. C'est pas possible. Pour le moment, on n'est pas un peuple, on n'arrive pas à s'assumer. Aql-aneɣ ulac ayen nesɛa s teqbaylit. On n'est pas un peuple pour le moment. Vraiment un sous-peuple. Alors que nella d aɣref, d acu ken-yuɣen, d aɣref. Le Kabyle est connu, ruḥ ad teɣreḍ ayen i yettaru Daumas. Ruḥ ad teɣrem ciṭṭaḥ, ur ttamen ara wigad awen-d-iqqaren lqabail aḥrar, neɣ ur d-icra ara deg di lqabail aḥrar. Netta atan les papiers-nnes irkuli s taɛrabt, irkuli les papiers-nnes, ad iɣer s taɛrabt, ddunit tessuk ad tiwet s taɛrabt, d tutlayt-is netta, keččini deg wacu-k? C'est simple, d nekkini ukan di d-usiɣ, ukan di tmurt-iw, di tmurt n Leqbayel, tin akken i kullec s teqbaylit, lekwaɣeḍ-inu s teqbaylit, ad qqareɣ s teqbaylit, ad waliɣ yiwen meskin, ad s-iniɣ, vive keččini. D tagi, d tagi d tagmat ar ɣur-wen. D tagi mbeɛd ad ɣ-ttkellixem nekkni, ad ɣ-d-qqarem, ah, ad bɣam ad tferqem tamurt. Nebɣa ad nidir. Ḥedd ur d-yenna ad nefreq tamurt, ad nidir en tant que peuple. Ad nidir axaṭer ayen nitni ur bɣin ara. Mačči d nekkni ur ten-ibɣin ara. Nekkni acḥal akka, si melmi ad nettaɛraḍ ad ten-id-nessaki? Si melmi ad nettaɛraḍ ad nexdem tagmat i wakken ad nessufeɣ adabu-agi i ɣ-inɣan? Il nous méprise, il nous martyrise, il emprisonne nos frères, nos sœurs, tilawin ad tt-id-tawi ɣer lḥebs, ad xeddmen ayen i sen-ihwa, sous prétexte tebɣa di Leqbayel. Ayen ur xeddmen ara akka di temnaḍin nniḍen? Ayen? Ufan-aneɣ d ulli. Surfet-iyi imi ufan-aneɣ d ulli. Nṣubb imeẓẓuɣen-nneɣ. Nṣubb timeẓẓuɣin-nneɣ. Nɛemmed. Nɛemmed. Yal yiwen i iqeblen lbaṭel-agi d-iḍerrun di tmurt n Leqbayel, iɛemmed neɣ ittekka. Iɛemmed neɣ ittekka. Donc, a Leqbayel, am d-greɣ tiɣri, amer ad s-tinim, nekkni d aɣref. On est digne. On est un peuple kabyle digne. Yenna-yasen Jugurtha, mais je préfère disparaître que d'assister à la honte de mon peuple. T'imagines? Tin akken i axir ad inger. Iɛemmed ad inger, way ad iwayi asma aɣref aqbayli, amaziɣ neɣ aqbayli, ad iṣubb, ad ikkerker. Aql ma nettkerkir, ay atmaten. Adabu-agi ixeddem deg watmaten-nneɣ, deg watmaten-nwen, di yessetma-tneɣ, di yessetma-tkent, ixeddem ayen i yebɣa. Et sous prétexte que atan, voilà, atan d Leqbayel, amzun akken les indépendantistes, tɛemdem. Diri-t. D acu awen-d-iniɣ, ay atmaten? Nekkini nessagi iqerḥ-iyi wul-iw. Yettɣaḍ-iyi ma waliɣ atan ad tt-iḥuḍ di berra, normalement ad twaliḍ yiwen ḥeqren-t, ad d-teskecmeḍ iman-ik. Alors que d gma-k, atan d lǧar-ik, d aqbayli am keččini. Indépendantiste neɣ mačči indépendantiste. D tisertit kan i ken-iferqen, d tiktiwin kan i ken-iferqen, mais ça reste d gma-k, ad tɛemdeḍ tin akken ad xedmen deg-s ayen i bɣan. Mačči d tagi d tagmat, mačči d tagi d taqbaylit. Nekkini, même wigad ak-d-iqqaren lejdud yemmuten ɣef tmurt-agi, je pense, limer ẓrin akka ad tekfu, ur bɛed ttmettaten ara ɣef tmurt-nni. Ad wen-tt-id-iniɣ si tura. Ad wen-tt-id-iniɣ si tura. Limer ẓran akkagi ad tekfu, ḥedd ur iqebbel ad immet ɣef tmurt-nni. Nitni mi mmuten ɣef tmurt-nni, ḍemɛen tin akken nnan-as ad yidir weɣref aqbayli, xas akka ad yini Izzayriyen, uman s tegmat. Aha, akken nerkeḍ nnan-aɣ, ur nesɛi ara izerfan. Ulac ismawen-nneɣ di lekwaɣeḍ, ulac leqraya, ur neqqar ara. Ad tmeslayeḍ tin akken s teqbaylit ur ttarran ara ma truḥeḍ di temnaḍt nniḍen, à part di la Kabylie, même di la Kabylie tura atan s taɛrabt, pratiquement s taɛrabt ay ttarran. C'est malheureux. C'est malheureux, tɛemdem i wannect-agi. Mbeɛd ad d-tasem ad d-tinim xawa xawa, neɣ mačči xawa xawa. Dayen, nekkini sincèrement, ur ufiɣ ara imeslayen ad wen-d-rnuɣ nnig wannect-agi. À un certain moment daɣenni, ula d kenwi, aql-aneɣ, voilà, llan wigad i d-yettwalin, ils sont tous majeurs et vaccinés, à mon avis. Tin akken ils sont pas bêtes. Ẓriɣ belli vous n'êtes pas bêtes, a Leqbayel. Il faut une remise en question gar-k akked yiman-ik, ad s-tiniḍ, est-ce que c'est normal ayen i d-iḍerrun? Est-ce que c'est normal tin akken ur ttaɣeɣ ara izerfan-iw? Est-ce que c'est normal ur ttaɣeɣ ara tutlayt-iw? Est-ce que c'est normal ur ttaɣeɣ ara tira-inu? Est-ce que c'est normal ay irkelli annect-agi, tamḥeqranit-agi d-iḍerrun ɣef tmurt n Leqbayel? Ad teẓreḍ belli nnig ubrid, ddaw ubrid, leqraya d timunent, a gma, a weltma. Mačči, xas akken i tebɣiḍ ad txedmeḍ tisertit, tisertit di tmurt taqbaylit ad tili. Tisertit di tmurt taqbaylit ad tili. Donc mačči d, ça n'a rien à voir, tin akken ad tiliḍ le parti-agi neɣ le parti-agi neɣ, mais ili-k d aqbayli d'abord. Umbeɛd, asma ad tesɛuḍ tamurt anda ad tesɛuḍ izerfan-ik, ad tesɛuḍ une démocratie, anda ad teẓreḍ belli ma d-tiniḍ awal-ik ad iɛeddi, ass-nni tzemreḍ ad d-tiniḍ, nekkini akkagi, nekkini je suis pour ce programme, neɣ je suis pour ce programme. Pour le moment, ur tesɛam acemma, ur nesɛa acemma. Ulac. Ikabaren-agi, atan, ulac acu ara d-rnuɣ. Ad k-ineɣ wul-ik. Ad k-ineɣ wul-ik. Teẓram d acu i s-yenna Dda Ferḥat la dernière fois? Yenna-yas le MAK, c'est le FFS de 63 sans les armes. Ad k-ǧǧeɣ kan ad txemmemeḍ akked yiman-ik. C'est le FFS de 63 sans les armes. Axaṭer le FFS n tura, par respect à sa base militante, ur d-reggmeɣ ara. Mais d lɛib. D lɛib fell-awen. Ad txedmem annect-agi i tmurt taqbaylit. Ad tɛemmdem i lbaṭel-agi, leɛmer ur d-tennim awal. Leɛmer ur d-tennim acimi ad trefdem wagi, neɣ acimi ad tesserɣem annect-nni tamurt taqbaylit. Leɛmer ur d-tennim acimi i tekksem ddwawi, acimi tekksem l'oxygène i nceggeɛ i tmurt taqbaylit, acimi ad ten-tekksem i tmurt taqbaylit. Leɛmer ur d-tennim, ulac acu d-tennam. Tura ad tprésentim iman-nwen i wakken à les élections. D ddnub. D ddnub. D ddnub. Ẓram, tirwiḥin-agi, vous aurez la mort de yakk les morts-agi ad d-yeḍrun, vous allez les avoir sur la conscience. Irkul annect-agi, tettekkam deg-s. Tettekkam. Yal akabar i iɛemmden, idda ikud d adabu amhersan-agi. Irkul ad tettwaḥasabem. Ad tettwaḥasabem. Axaṭer annect-agi ad d-yeḍrun yakk di la Kabylie, d kunwi i iɛemmden, d kunwi i yettekkan. D kunwi i yettekkan. Ur ɣ-d-qqaret ara nekkni d akabar aqbayli, axaṭer vous n'êtes pas un parti kabyle. Vous êtes un parti khobziste de poche, d ayagi. D idrimen kan i ken-irḥan. Tebɣam, vous êtes capables de vendre votre âme au diable i wakken kan ad tesɛum ciṭṭaḥ, un petit siège. Quelle honte! Quelle honte! C'est une honte! Ad tebɣum tin akken ad tesɛum un siège, ad tqeblem ad tessenzem votre dignité, ad tessenzem votre kabylité, ad tessenzem votre population, votre peuple, ad tsemḥem deg-s i wakken ad wen-d-fken ciṭṭaḥ n tedrimt. D arraw n leḥram. Ad wen-tt-id-ɛawdeɣ, d arraw n leḥram. Wigad-agi ttmettaten tettekkam deg-sen. Vous êtes coupables. Vous êtes coupables des morts qu'il y a en Kabylie. Yal win yettmettaten di tmurt taqbaylit, vous êtes coupables. Tɛemdem. Ad tṛuḥem ad tprésentim iman-nwen à les élections. Arraw n leḥram, mačči d kunwi zeɛma soi-disant tettenkarem contre-nsen? Amek ur tprésentim ara iman-nwen ihi avant? Acimi vous assumez pas? Pourquoi vous n'assumez pas? Pourquoi vous n'assumez pas votre lâcheté? Vous êtes des lâches. Assumez votre lâcheté, il fallait au début tin akken ad tprésentim iman-nwen. Présentit iman-nwen à les élections avant. Mačči tura zeɛma, atan, d ayen iɛedda trois votations, ulac wi d-ikkren, tura atan, nekkni on se présente. C'est grave. Ulac targza deg-wen, ulac rriḥa n targza deg-wen. Tɛemdem d ayen i d-iḍerrun di tmurt n Leqbayel. Ad tettnaɣem ɣef lǧib-nwen, leɛmer ur d-tehdirem ɣef wayen i d-iḍerrun di tmurt n Leqbayel. Leɛmer ur d-tehdirem ɣef imeḥbas, leɛmer ur d-tehdirem ɣef tukerḍa i yettakren, leɛmer ur d-tehdirem ɣef tmes-agi yesserɣen. Aha, aha. On va se présenter aux élections. Ad tawim idrimen. Ad tawim tadrimt, arraw n leḥram. D ayagi, tɛemdem. Tqeblem i wakken ad tawiḍ ciṭ tedrimt, ad tezzenzeḍ, ad tezzenzeḍ laṣel-ik, ad tezzenzeḍ taqbaylit-ik, ad tezzenzeḍ tamurt-ik, ad tezzenzeḍ tatmatin-ik, i wakken ad d-tekcem ciṭ tedrimt. Mbeɛd ad tekkreḍ keččini ad twiḍ iman-ik ar lemri. Je suis choqué. Sincèrement, je suis choqué de voir votre indifférence et votre lâcheté à quel point tewweḍ. Amek i tzemrem? Surfet-iyi. Limer mačči d tiwaculin, limer mačči ad tebɣuḍ ad d-tiniḍ ayen n dir. Ad tebɣuḍ ad d-tiniḍ leɛǧeb. Leɛǧeb. Ur nettwaṛebba ara akkagi. Ur nettwaṛebba ara akkagi. Nekk taqbaylit-iw, ulac rregmat, ulac ajeddar, ur sɛiɣ ara annect-agi. D taqbaylit-iw. D tagi d taqbaylit-iw. Lejdud-iw, imawlan-iw, ur yi-d-rebban ara i wergam, i usexṣer, ṭṭiyaḥ-agi. Ilaq ad neḥbes a Leqbayel daɣenni, annect-agi. Nesɛa aṭas n les défauts daɣen a Leqbayel. Ilaq ad d-naki yiwwas. Ḥbes tannat-agi. Ilaq le minimum, par exemple, un minimum de civisme. Ma ad truḥeḍ ɣer tmurt taqbaylit, ma ad truḥeḍ ad tafeḍ lkaɣeḍ, neɣ ad tafeḍ yiwen iḍeqqer lkaɣeḍ, ini-as a gma acimi ad tḍeqqreḍ. Ini-as. Ad twayeḍ les bouteilles de bière partout, ad twayeḍ les poubelles. Nekkni, on est des Kabyles, on est censé être civilisés, akked Rebbi daɣenni. Ur ttraǧut ara adabu-agi tin akken ad wen-d-isrusu des poubelles, neɣ ur d-icla ara, il est pour le pourrissement de la Kabylie. I daɣen ula d nekkni ilaq daɣen nettwaṛebba. Ad ten-tafeḍ ma ad d-awḍen ar dagi, ad ttwaṛebban irkelli. Ma dinna ma ad yaweḍ, ad yečč, ad iḍeqqer, ad ikkif, ad iḍeqqer. I daɣen un peu de civisme a Leqbayel. Un peu de civisme. Il y a des choses daɣen on doit corriger gar-aneɣ. On doit corriger gar-aneɣ. Ma nebɣa nitni akken ad nidir en tant que peuple digne et propre daɣen. Nitni ad d-qqaren zeɛma النظافة من الإيمان وسخ من الشيطان. Il y a pas plus wasax que nitni, akked Rebbi. Acu i ken-yuɣen? Mačči zeɛma ɣef Aɛraben-nneɣ, en général. Donc irkul ilaq tura daɣen ad tili daɣen un minimum de conscience daɣen. Ad timɣur ma truḥeḍ ar tmura medden. C'est un plaisir ad telḥuḍ, ulac lkaɣeḍ, ulac ad tleḥḥuḍ, ad k-id-yas usaci s aqadum-ik, asaci aberkan s aqadum-ik, ur ẓerreḍ ara mi, aniwa tleḥḥuḍ irkul. C'est malheureux. C'est malheureux, acu i ken-yuɣen? Donc annect-agi daɣen ilaq daɣen ad nettwarebba daɣen. C'est gar tacciwin kan tagi. Bɣiɣ ad tt-id-rnuɣ axaṭer chaque fois mi ad waliɣ sridat i yettilin di tmurt, yesɣaḍ-iyi mi ttwaliɣ irkelli, ammusen i yettilin di lqaɛa irkelli, ad tesḥiḍ. Ad tesḥiḍ, ad tebɣuḍ ad nxeddem des concours, le village le plus propre irkelli. Acimi c'est pas le pays le plus propre akkagi? Ayen akkagi c'est des villages kan ad ilin propres? Ayen akkagi ay ma teḥwaǧeḍ ad tili une occasion akken ad terreḍ le village-nni propre? Acimi ad teḥwaǧeḍ une occasion? C'est pas juste akken la période-nni n unat n usqeɛd ad tesqeɛdeḍ, umbeɛd tɛedda la période-nni, umbeɛd dayen. Ala. C'est une mentalité daɣen annect-agi. Daɣen ilaq aɣref aqbayli, ilaq le Kabyle, ilaq daɣen ad d-issali daɣen le niveau-ines, ad s-yini voilà. D ayla-w, attan d tamurt-iw, ad lḥuɣ ur ttqirreɣ ara lqaɛa. Atan un papier sɛiɣ-t, ma ṭṭfeɣ deg ufus-iw, ma wwḍeɣ s axxam, ma ṭṭfeɣ deg ufus-iw, ma wwḍeɣ s axxam. Ma ṭṭfeɣ deg ufus-iw, anda ad afeɣ la poubelle, ad t-sserseɣ di la poubelle. Lemmer tigad-nni tura, les communes-agi, les maires-agi, les walis-agi, kan yebɣan ayen i yemɛen i tmurt taqbaylit. Imagine ad xedmen am di lɣerba, ad srusen des poubelles un peu partout. Iwakken medden win ad yasen, ad yesɛu lḥaǧa, ad iḍeqqer ar la poubelle. Aha, nitni d tadrimt kan i ttqelliben. Aha, nhud ass-agi, bnu azekka, iwakken aha ad tawiḍ tčipa-agi u d ayagi. Mfanaɣ, mfanaɣ. Ur ttamnet ara s wannect-agi. Tura yella, il faut que le Kabyle se prenne en charge lui-même. Ur ttkay ara f udabu-agi, ur ttkay ara f lmir-inek, ur ttkay ara f lwali-inek. Ulac wi yettḥaraben, yakk ur yettḥbibiren ɣef tmurt taqbaylit. Yarkul kif kif-iten. Yarkul ttqelliben lǧubat-nsen, ayen ad ččen, aɛebbuḍ-nsen, ad ɛemren, ad ɛemren. Atan ad d-keččmen idrimen à la fin du mois, atan keččem la paye-ines, dayen ihi akka i ǧǧiɣ-awen talwit u d ayagi. Alors que iberdan rkan, ad tleḥḥuḍ s ṭumubil, ad tkeččmeḍ tin akken ad taǧǧeḍ les essieux-inek, les dos d'âne, axessar irkelli, un minimum de civisme ur t-nesɛi ara daɣenni nekni. Ad neqqar zeɛma nekni d Leqbayel, neɣra, nefhem. Ad twayeḍ di tmura medden, ad tettruḍ, ma ad twayeḍ le civisme i sɛan, ad tafeḍ ad iḥu, il est capable ad iḥu s 1 kilomètre s lkaɣeḍ, iwakken anda ad yaf une poubelle ad t-iḍeqqer, iwakken ur yessamas ara lqaɛa. Nekni, ad iddem, ad iḍeqqer un chewing-gum, ad t-iḍeqqer ɣer lqaɛa, ad yenṭeḍ i ssebbaḍ-ik, ad tkecmeḍ s axxam. C'est malheureux daɣen annect-agi. Bien sûr, gma Abel, d tidet, c'est malheureux. C'est malheureux daɣen, à un certain moment daɣen, nekni nɛemmed aṭas, nɛemmed aṭas, nɛemmed, nefka-tt i jjiḥ, ad neṭṭafar wigad-agi merka-agi, adabu-agi amerku-agi, netta il encourage le pourrissement, nekni ad t-neṭṭafar akkagi s les œillères, ad nleḥḥu d ayagi ar zdat, wiyac, wiyac, sinin, dayen ad neḥbes, a sidi, atan. Netta des villages propres, chaque village tura, la moindre des choses, c'est qu'il soit propre toute l'année. Toute l'année propre. Ur ttraǧuɣ ara nekkin le concours iwakken ad iliɣ village propre. C'est village propre toute l'année. Les comités-agi, nekkini, sfehmet-iyi-d les comités-agi, les comités de village-agi, iwumi llan? Iwumi? Sfehmet-iyi-d, nekkini, j'aimerais bien savoir, atan nekkini, aql-i ttidireɣ di lɣerba. Sfehmet-iyi-d, nekkini, le rôle d'un comité de village. Est-ce que le comité de village n'est pas censé protéger sa population? Est-ce que le comité de village n'est pas censé tinakini ad iḥbiber af wigad i yettidiren di temnaḍt-ines? D acu, c'est quoi le rôle du comité de village? Ulac. Ulac. Tin akken i nekkini, mačči ma d-yas, atan s ijeǧǧigen dagi, neɣ atan ixdem, c'est pas ça ton rôle, a gma. C'est pas ça ton rôle. Nessagi tijeǧǧigin, neɣ ayen ad tecbeḥ taddart-ik, c'est toute l'année ad txeddmeḍ. Umeɛna, leɛnaya akked tegmat, tinna neḥwaǧ-itt. Lawan-agi surtout. Lawan-agi, tinna nettawen d arraw-nwen, d atmaten-nwen. Wiɣ daɣen yiwet la vidéo. Tessru-yi-d u tesseḍsa-yi, tesferḥ-iyi-d. Ẓriɣ ara ma nniɣ-awen-d amar d taqdimt neɣ d tajdiṭ, ur ẓriɣ ara. C'était un spectacle, umbeɛd yusa-d le directeur, ur ẓriɣ ara ma lycée-nni neɣ, ikkes-as-d yiwen annay amaziɣ. Ikkes-as-id, umbeɛd ad sen-iqqar, voilà, c'est une école, il faut pas faire de la politique. T'imagines, il faut pas faire de la politique. Annay amaziɣ. Quoi, anda tella la politique deg annect-agi? Anda twala tisertit? Anda twalaḍ wigad-agi? Wagi, limer d le drapeau algérien i d-iṭṭef winna, netta d amezwaru ad d-ikkren ad s-yini bravo. Imi d annay amaziɣ, d annay amaziɣ i d-iṭṭef, iruḥ ikkes-as-id. En plus, il fallait voir la violence. C'est indigne d'un éducateur, d'un directeur d'un lycée, neɣ ur ẓriɣ ara. C'est indigne. Iruḥ ikkes-as-id akkagi, yerna ikkes-as-d amikru, ad sen-iqqar, c'est vrai, y a pas de politique dans les écoles. Un drapeau amaziɣ, c'est quoi? C'est son identité. En quoi c'est de la politique? Et même si c'est de la politique, d aqbayli, il assume son amazighité, sa kabylité, des choses. Wigad-agi, qqaren-asen les chiens de l'État. Pardon pour ce terme, mais c'est les chiens de l'État. Ttceggiɛen-ten-id iwakken kan ad rẓen taqbaylit. D ayagi, d ayagi ccɣel-nsen. Ur d-cqiɛen deg wacemma. Ad ten-id-ceggɛen, voilà, ḥadret, ur ttaǧǧat ara drapeau amaziɣ, ur ttaǧǧat ara drapeau aqbayli, ur ttaǧǧat ara aṭas taqbaylit, yerkelli. D ayagi. Umeɛna, ferḥeɣ mi walaɣ la réaction n le public. Kkren-d ar ɣur-s, am d Leqbayel. Dinna ad necreḥ wul-ik, ad tiniḍ, ah, mazal Leqbayel. Mazal taqbaylit ad tidir. Donc, a gma, am akken i d-tenniḍ, ad nenger. Tant que mazal tarwa n leḥlal, ur nenger ara. Aɣref aqbayli ur nenger ara. Tant que mazal tarwa n leḥlal, aɣref aqbayli ur nenger ara. D ayagi a wen-d-iniɣ. Nekni, aql-aneɣ ad nleḥḥu abrid ɣef teqbaylit. D ayagi nettnaḍaḥ. Ur neḥwaǧ ara, ur nelli mgal Iɛraben, ur nelli mgal les Algériens, ur nelli mgal les musulmans, ur nelli mgal les chrétiens, ni mgal les juifs, ni mgal les bouddhistes. Nekni, tout ce qui est religion, on est, nettgalla s jmaɛ liman, nettamen, on respecte tout le monde, nettamen tout le monde, yal yiwen ad ixemmem i s-ihwan. Tutlayt, nesɛa tutlayt-nneɣ. Taɛrabt, win i yebɣan ad tt-ihder, ad tt-ihder di taɛrabt-ines, nekni tutlayt-nneɣ ad tt-nehder di tmurt-nneɣ. Ad nessaggut, tettut ara aytmaten. D taqbaylit kan, d taqbaylit i ɣ-icerken, d taqbaylit f ideg nettnaḍaḥ. D ayagi. Nekkini ur d-cqiɛeɣ ara, je n'ai rien contre les Algériens. Je n'ai rien du tout. Nekk, les Algériens, yenna-wen même Dda Ferḥat, les Algériens sont nos frères. Comme tous les autres peuples, ils sont nos frères. Et si on va dans le même sens, ils seront gagnants et on sera gagnants. S'ils acceptent qu'on ait notre indépendance, eux, ils seront gagnants, nous, on sera gagnants. Yeẓra f acu d-ihedder. Il n'a rien contre les Algériens. Yenna-ak-d, on est tous des frères. On est tous des frères. Acu, nekni, on est différents. D ayagi. On n'est pas contre vous. On ne dit pas qu'on est meilleur que vous. On dit pas qu'on est parfait. On ne dit pas qu'on est mieux que tout le monde. Amek ad qqaren kra, sin akken qqaren, les indépendantistes, sin akken ifen tout le monde, yerkul. Ala, ur d-nenni ara nif tout le monde. Nenna-d kan belli on est différents. Aqbayli est différent seg uɛrab. Atan keččini ay aqbayli. Keččini ay aqbayli. Gar-ak akked yiman-ik. Est-ce que ma ad twaliḍ iman-ik, teqqareḍ-as nekkini sɛiɣ d aɛrab. Teqqareḍ-as nekk d aqbayli, ma teqqareḍ-as d aɛrab. Ad tettuḍ taqbaylit-ik, ad tkemmleḍ di taɛrabt u d ayagi. Mais teẓriḍ au fond de toi, teẓriḍ idammen-ik, teẓriḍ axemmem-inek, teẓriḍ d aqbayli. Donc, yak lwigad i yettidiren dinna, yak Leqbayel, nekkini awen-d-iniɣ, assumez-vous. Assumez-vous. Ur ttsetḥi ara d-iniḍ nekk d aqbayli. C'est pas du racisme. Le racisme, c'est une faiblesse. Nekkni, on n'est pas faible. On est un peuple fier et digne. On est juste différent des Arabes, c'est tout. On n'est pas meilleur, on n'est pas différent, nekkni, leurs ennemis, ils sont pas nos ennemis, mais on est différents, d ayagi. Nesɛa tutlayt-nneɣ, ay atmaten. C'est pas une question, atan, nif-iten, différent dans le sens nif-iten neɣ. Ala, nesɛa tutlayt-nneɣ, nesɛa les traditions-nneɣ, on n'a pas les mêmes traditions, nesɛa les traditions-nsen, nesɛa les traditions-nneɣ, donc, d annect-agi kan. D annect-agi ɣ-isferqen. Donc, on est différents. On est différents. Donc, ula d nitni d lawan, d lawan ula d nitni, ma bɣan tin akken, ma bɣan ayen i imaɛnen. I wagi dagi, ma qqaren xawa xawa, lqabail aḥrar, eh ben, aɣ-ǧǧen. Aɣ-d-fken izerfan-nneɣ, aɣ-d-fken timunent. D ayagi. U nebɣa s tegmat kan, s tegmat. Fraternellement, on veut se séparer, d ayagi. C'est pas tin akken axaṭer nebɣa, neɛya, d tin akken nekreh-iten, neɣ, non. On est différents. Et nekkni ma nkemmel akkagi, neẓra belli abrid-agi ur yettawaḍ ara. Abrid-agi ur yettawaḍ ara. Yenna-yas Dda Ferḥat, a wid i ɣ-ikerhen, nekkni s Imaziɣen, bdut targagayt si tura. Ana, bdut targagayt si tura. Aɣref aqbayli ay leḥḥu, ay ttali, tebɣam neɣ tugim. Leqbayel-nneɣ ad ttakin. Leqbayel-nneɣ ad ttwalin lbaṭel ad iḍerrun fell-asen. Leqbayel-nneɣ ad ttfiqin, ad ttqaren d acu ad iḍerrun, ayen akkagi, nekkini d aqbayli, mačči d aɛrab. Ad ttakin. Donc, nekkini ẓriɣ, umneɣ, j'ai foi. J'ai foi en le peuple kabyle. Umneɣ s teqbaylit, umneɣ s uɣref aqbayli, umneɣ s allaɣ aqbayli. Ad yaki, ad iẓer, ad yasumi taqbaylit-is. Ad d-iniɣ nekkini, avant ad kfuɣ, tilelli i yerkul imeɣnasen-nneɣ, tilelli à tous les Kabyles emprisonnés, tilelli à tous mes frères indépendantistes emprisonnés injustement par ce pouvoir colonial algérien. C'est indigne. C'est indigne. Le Kabyle, l'indépendantiste, il n'a jamais fait de mal. Il n'a jamais tué. Il n'a jamais brûlé. Il n'a jamais fait quoi que ce soit de mal. Ils sont emprisonnés injustement. Et ça, ur sen-tettu ara. Annect-agi, leɛmer ur sen-tettu. Ay atmaten-nneɣ, nekkini ur zmireɣ ara ad ken-id-adreɣ irkelli. Teččurem. Teččur, neẓram, ce qui est malheureux, c'est qu'à un certain moment, nettnaɣ kan ɣef aṭas, neqqar-d aṭas Lwennas Ḥemzi, Lwennas Ḥemzi, ça fait déjà bientôt une année segmi yella di lḥebs, t'imagines, ur ɛad même pas jugé ara, meɛna ulac wi d-ineṭqen, ulac wi d-ineṭqen. Annect-agi déjà, ttwayim amek ur d-ceɛɛen ara deg-neɣ. Tura, ur neẓri ɣef anwa ad neḥku. Ur neẓri ara. Buḥefs syagi, winna Lxudir Agrawliw syagi, atan ad awin Maǧid Ɛeggad syagi, atan ad awin Ɛeccab syagi, ur neẓri ara anwa ad nader, anwa ad nettu. Donc, i isurfen yakk wigad i ttuɣ. I isurfen, axaṭer teččur msakt. Teččur, la liste est longue. Elle va se prolonger, elle va s'allonger, ma twayim, wi yerna ad awin qeccuc meccuc, ad ḥebsen tin akken ulac usqana, ḥaca les indépendantistes, ad awin kullec. Cfut, ma ur d-kkirem ara a Leqbayel, ma ur d-kkirem ad txedmem tagmat gar-awen, weḥeq Ṛebbi ad nenger yerkulli. Ar yerkul ad tɛeddim. Sebbleɣ iman-iw. Ayen ad d-qqareɣ, ẓriɣ belli izmer lḥal ad t-xellṣeɣ. Amar ad t-xellṣeɣ. Umeɛna, d tidet ad d-iniɣ. Mačči d ayen n dir i d-qqareɣ. Ur d-nniɣ ara ayen n dir. Ur d-nniɣ ara kerheɣ wa neɣ kerheɣ wa. Bɣiɣ kan, kerheɣ lbaṭel. Kerheɣ tameḥqranit. Bɣiɣ ad tidir tmurt taqbaylit, bɣiɣ ad yidir uɣref aqbayli. Ma f annect-agi ad xellṣeɣ, ad xellṣeɣ, ad xellṣeɣ. Teǧǧa-t-id yemma-s n Maǧid, lḥebs i yergazen umi yella, yebna i yergazen. Donc, tilelli i yakk imeɣnasen-nneɣ, vive la Kabylie, vive tous les Kabyles. La fraternité gar-aneɣ ay atmaten, xas ur tettiliḍ ara indépendantiste, ili-k d aqbayli, nekk d aqbayli, kečč d aqbayli, d taqbaylit kan i ɣ-icerken, taqbaylit tezwar yal yiwen. Tezwar yal yiwen taqbaylit. Ur tezwar wa, tezwar wa, tezwar yal yiwen. D taqbaylit kan i ɣ-irḥan, d taqbaylit i ɣ-icerken. Vive la Kabylie, vive la Kabylie, vive la Kabylie libre et indépendante. Amek i d-qqaren les Américains, God bless America. Nekkni ad neqqar tudert i tmurt taqbaylit. Ǧǧiɣ-awen talwit. Vive la Kabylie.